मैं गाम का सरपंच होने के नाते आप सबके स्वास्थ्य की मंगल कामना करता हूँ। अर भाई, सारे आ लिए होंगे। जा रे पांडे, चा चू बणगी होगी, ठा ल्या। ओ भाई, ये इब या चा चा नहीं रही, इसमें माखी पड़ ली। हैं? माखी पड़ ली? मतलब? डट जा, इब बताऊंगा। परे नै मर ले नै। देख्या, मैं कहूँ था ना, सारे तनै वोट भी द्योगे अर इस पै जितोगे भी। अरे भाई, ईब सरपंच कुहाण का लालसा छोड़ दे। ईब बोलिया तू भूतपूर्व सरपंच निकालोगे। लाला जी, पंचायत में बैठ के बोलण का सहूर तो सीख ले। भाभी, इसमें इसने क्या गलत कह दिया? इसने जाणै कौण था? हाँ, और इब भी इसकी पछाण तै इसकी लुगाई दे सै। ओ वकील, तू चुप बैठ जा। एक चुप सौ आं नै हरा गेरै, अपना रास्ता तै आप साफ हो जाएगा। भाई, रोळा मतना करो, म्हारा तो हो लिया टाइम पूरा। ये फेर माणस कांधा देण तै इकट्ठे कर राखे हैं? अरे, पूरी बात तै सुण लो, कार्यकाल की कहूँ सूं। अर तम न्यू कट्ठे करे सो अक गाम के किसे पढ़े लिखे अर समझदार नै भाई फेर मौका दो। देख कितना श्याणा बणे सै, गाम में थारे तै समझदार आदमी होर भी भतेरे सैं। ए बेबे, जै सारा गाम थारे तै राजी हो, तो हम के नाटे सैं? लाला जी, तू क्यूं पूंछड़ दाबे बैठा है? तू क्यां तै नी बोलता? राम राम जी सारां नै। सम्मानित मेरे बुजुर्गों, नौजवान साथियो व मेरी मातृशक्ति संतो भाभी, मेरी तै गाम राम तै हाथ जोड़कै या ए प्रार्थना सै अक इबकै आंख्यां देखी माखी नहीं खाएंगे। राम राम। कोई बात नहीं भाई, ये माखी चूस के मैं बगाऊंगा। मेरे बारे में के विचार है? बिल्लू भाई, गाम में ठेके ना खुलवाणे, विकास करवाणा सै। हाँ, घर में किसे विकास की किलकारी गूंजी है आज ताईं? यो बणेगा सरपंच! रामे, पंचायत में किसे की निजी जिंदगी ना ठाया करते। क्यूं? विकास तो विकास होया करै, मेरा घरां हो लिया ना बाहर। अरे बिरजू, इलेक्शन पाछै मेरे पै लत्ता गेर लिए बेटा। अरे ओ काका, ले इबकै सरपंच तू ए बणेगा रांडां का। ओ भाई बिल्लू, बोल ले, कुछ तो बोल ले, ना तै फेर दस्त लागे पाछै पोतड़ा का बांधण का के फायदा? अरे मैं तेरे मुंह तेल घाल के ल्याया था। मैं न्यू सोचूं था, थोड़ी सी काजू बदामां का जुगाड़ हो जांदा, तो दांतां का स्वाद बदल जांदा। अरै पंचायत खत्म होए पाछै ले लिए, एक बार मनै चढ़ा दे पंचायत की ऊंटणी पै। भाई गाम राम, मेरी भी एक बात सुणियो। भाई, एक ए हो तो बैठे जा, क्यूं एक बात पै भूंडा होवै है? गाम में बोलण का हक तो सबनै सै। बोलण का तो सबनै हक सै, बोलता हूँ तू भी। भाइयो, मेरी नजर में है ना, इस तरह खट्टू, मतलब ईमानदार, सुख-दुख में सबकी पैंद तोड़निया एकला उम्मीदवार है लाला जी। भाई, थम सारे लाग लपट के इबकै मेरे काका की कांच कढ़वा दो। ओ तेरे सुसरे, तू अपनी चोंच बंद कर ले, तू मन्नै मरवावैगा अक जितवावैगा? संतोषी भाभी, तू तो म्हारी गेल होगी। सारे गाम गेला सूं, पर कुंवारे कबूतरो थारी गेला कती नी। देख ले, सारे गाम की लुगाई बणने तैयार है, पर म्हारी नी। एक बार मनै बणन तै दे। के बात है, इसकी नागरिकता खत्म करेगा के? अरे, या मेरी मामी घणी माच री है, इसका राशन कार्ड कटवा दूंगा। फेर भाई, लाला के समर्थन में सर्वसम्मति बनती हो तै बताओ। अरे, अपनी टाल सै। इबकै रांडां नै मौका दो। ओ भाई, एक वोट मेरी भी थारे कैड़ सै। ओ गंड आदमी, क्यूं अपने काका के करे कराए पै मूत्तै है? ठीक सै तो भाइयो, अगर बात नहीं बण रही तै आखिरी रास्ता वोटां का ही सै। अरे बिरजू, चाल, इब लावां गाम के नाम का देसी घी का भंडारा। अर वो भी टेंट लाकै। सरपंच साहब। अरे सुणियो भाई सुणियो, एक जरूरी सूचना मिली सै अक इबकै सरपंची महिला पक्ष में रहेगी। इसका मतलब है महिला ही सरपंच बनेगी। अरे रज्जो देवी जी, न्यू थेली पीट्टे तै सरपंची घर में नहीं आया करती। अरे ना नेड़ा में, इब अपने बापू पै गेर लियो लत्ता। चल रै। बोल दादा खेड़े की जय। फुलकवाड़ी जिंदाबाद। प्लेट ठा ले, अरे ये सारी कुर्सी भी ठा ले। चाल। हाय, पटड़ी भी ठा ल्यूं। अरे बिरजू, तू अपने आदमियां तै क्या करिया? म्हारे पक्ष का तो एक भी आदमी नी था। ओ काका, गया तो था, उड़े बाद धन्ने की माँ मरगी, ज्यां तै कोई नहीं आया। उनै भी आज ए मरणा था। लाला जी, यो तो सरकार ने तेरे चून में मुट्ठी भर के रेत गेर दिया। ओ कुकड़े। क्यूकर के? या सरपंची तो लुगाइयां में गई। इब जाड़ काढ़े देखे जाइए दूसरे की लुगाइयां कान्या। ए, तेरी सुसरी के, वा तेरी काकी नहीं रे। जाड़ काढ़ण नै, कढ़वाण नै। कोन्या, जच ली मेरै, तू मार खाए बिना मान्नै कोन्या। अर फेर पिट के न्यू कहेगा, काका, मैं तेरी काली गऊ। अरे बेसूरे, मैं तेरी काकी नै ठुआऊंगा। अच्छा, तू बड़ा गुंडा हुआ जो मेरी काकी नै ठुआवेगा? अरे आपणा भी बखत बिचार लिए, तेरी गैल के होगा। अरे ओ बेसुधी के, तू एक बात बता, जब अक्कल बटै थी, तू के ऊंट पे चढ़ रह्या था? अरे मैं तेरी काकी नै इलेक्शनां में ठाण की कहूं सूं। ए? वा तीसरी क्लास में तै भाजी ओड़ है, उसनै कौण सुसरा पीपी धरण देगा? अरे ओ बुढ़ी औलाद, आराम तै बोल। भीतां कै भी कान हो सै। फेर पढ़ाई की योग्यता कित तै पूरी करेगा उस डायण की? इसनै तो कह्या करै, शिकार के बखत कुतिया हगाई। अरे ओ हरामखोर, माड़ा सोला बोल। तेरी काकी लागै सै, उन्नै तै मैं नकल गेर के 12वीं करवा दूंगा। अच्छा लाला जी, तन्नै आप आवै सै कुछ? ओ रे बूझ, के बूझणा चाहवै सै? इब स्याणी सी काट के बगाई। ठीक सै तो लाला जी, तू न्यू कर, गधे के बाबू का प्रस्ताव सुणा मन्नै। ना बेटा बिरजू, मेरे धोरै थोड़ी शब्दां की कमी सै। अर न्यू भी, तेरे बाबू की के होड़ होवै सै। बस बस, मैं समझ गया तू कित बोल रह्या सै। यो तो तू था जो मैं खून का मूत पी के रह गया। अगर और कोई होंदा ना, उसकी लाश पे कीड़े मकोड़े रेंगते होंदे। अरे ओ बदमाशी के कीड़े, बस रहण दे तू। तेरे पै मूसी के बालक तै मरै कोन्या, अर बात करै सै कुणबा घाणी करण की। अर तू मेरा ध्यान पंचायत आली मछली की आंख पै तै मत ना हटावै। ठीक सै चपकू लाल, बांधे रह तू अपणा निशाना। अरे ओ, चंपकलाल बोलती हाण के तेरी जीभ कै लकवा लाग ज्यागा, जबान के टूटे होड़े। ना चंद्रमुखी ना पारो, दो पैग मारो, शांति के साथ जिंदगी गुजारो। हाँ, जाके देख ले नै उस धोरै, वो टिकड़ी मिल जा तै। आया है शांति आला। अरे मेरे सलाद आले गंठे, आज तू न्यू क्यूकर चरचरा हो रह्या है? लाल मिर्च की फाकी मार ली के? क्यों, मैं के मीठा ना बोल जाणती? तू जाणै तो बहुत कुछ है, पर मन्नै तेरा इरादा ठीक सा ना लागदा। मेरै जाड्डा सा चढ़ता आवै है। जाए रोए, मैं के तेरी गेल्यां लड़ूं हूँ? अरे बेवफा, गलत तू नहीं, तेरा इरादा था। कमरे में बांस न्यू आई कि तन्नै पाद्या था। जाए रोए, मुंह तो तेरे पे दूंगी, और के रामे बस बस, उनकी घर में परछाई भी नी पड़णी चाहिए। लत्ते चाहे मेरे पे धुआ ले। वो काम तो मैं आप्पे कर ल्यूंगी। मेरी सरपंची खातर पढ़ाई पूरी सै। तू एक काम कर, मेरा सरपंची का फारम भरवा दे। ए बौली, कुछ नी धर्या सरपंची में। सुक्की बोर और सुक्की चौधर है, या फिर तलवा के तो निरे लत्ते पड़वाणे हैं। वो क्यूकर? अरे गाम के काम कराण की सोचै तो कोई आकड़ के खड़्या हो जा सै, ना करावै तो न्यू कह रै सुसरा सरपंच पीसे खा गया। हाँ, या बात तो कुछ कुछ मेरै भी हजम सी होई। अरे मेरी हाजमे की गोली, यो मोड़ तो दूसरां के सिर पै आच्छा लाग्या करै। जो कोए सेहरे बरगा होया, आपां तो लांडे खा कमा लेंगे। फिर उस लाला का के ब्योंत लागै सै? हारैगा। अरे इन्नै तो पुलिस आले अपणी गैल राखणे पड़ेंगे। क्यों? पुलिस आले क्यां ताई? दुश्मनां तै बचण ताई। हाय, इस बेचारे का भी कौण दुश्मन हो गया? अरे तू न्यू सोच, इन्नै चाहवै भी कौण सै? जब इसनै लोग भूंडी ढाल हरावैंगे ना, तो सारे दुश्मन ए तो होए उसके। अर सुण, बोट मैं भी नी गेरदा इसकी। हाय भाई रोए, और हम इसका फ्री में राशन खाण लाग रहे। फेर के होया? बोट तो मैं अपणी बेचूं कोन्या, पर खरीदण आले की तली जरूर टिका दूंगा। हाय, तू तो घणा ए स्याणा हो ग्या, तेरे में इतना दिमाग कित तै आया? तेरी माँ का लोग दे ग्या, काग बरगा नष्ट आली, मन्नै जमा फद्दू ला रही है। तू जा नै, तन्नै बड़ाई की सुहाण कोन्या। बेबे रज्जो, सरपंच साहब नै कित छोड़ आई? फेर गाम थारे पे राजी हो गया के? मन्नै इसा लागै सै हलवाई करण चल्या गया। ए, कित का हलवाई? मन्नै तो आज बेरा पाट्या, लोगां कै म्हारे नाम का क्यूकर गूमड़ा पाक रह्या सै। ए, फिर कुछ होया भी तो होगा। होणा के था, सारे पंचायती अपणे कर्मां नै रोवै थे। ए, रोण दे, लोगां की तो आदत हो सै, अर नाम तो थारा आया होगा। ए, नाम तो म्हारा ही आया था, बस फूल जितणी कसर रह गई थी। ए, फिर किसनै बीच में डीकड़े तोड़ दिए? ए, वो मेंढक सा लाला पंचायत में ई ढाल उछल उछल पड़ै था, जणू सांग करेगा। अर गैल वो उसका पेटला मुनीम, वो कबड्डी घालै था। बस, उन दो महारथियां तै घबरा गी। ए कोन्या, सारे नंगड़ां का सिर जुड़ रह्या था, अर वे दो रांडे, तेरे दीवाने, म्हारे खिलाफ झंडे ठा रे थे। ए बेबे, तू तो इसी ढाल कह सै, जणू मन्नै सिखा के घाल राखे हों, अर वे लागै मेरे साले, कुरड़ी पे सोणिया। ए तू उन्नै छोड़, अर एक वा लपना पिंडा ई ढाल ठा के आ री थी, जणू मेरा गोडा निवाण आ री हो। आए, कौण सी लपना? वाहे भाई रोई, बिल्लू शराबी की बहू। अर गैल उसका खसमड़ा, उसके पजामे का भरोसा नहीं, कोड़ बले कढ़ जा, अर लाला की लांगड़ में बड़ रह्या था। आए बेबे, थमनै तो गाम में देख के कोई राजी ए कोन्या। सुण, आज तै पाछै लाला की दुकान में पां नी धर देगी। अर उन रामे नान्हे तै सीधे मुंह बात करण की कोई जरूरत नी सै। आए बेबे, मेरा तो काम ही इसा सै, किसे गेल्यां बोले बिना अर आए जाए बिना मेरी तो सधै ना। पाणी में रह के मगरमच्छ तै के बैर। कोए ना, तू सबकै आ जा। आड़े तै ढोबरे ठा अर म्हारा पैंडा छोड़। अरे उस्ताद, एक आधी कहाणी, चमोला, शेर शार सुणा दिया कर। अरे नान्हे, बेरा पाट गया, कंवारे माणस नै टैम काटणा कितना भार्या हो सै। कती एक एक मिनट छाती में घा करती जा रही है। अरे रंड रोणे रोण ताई ना कही तेरे तै। तू तो इसी तरियां कह रह्या जणू म्हारै 8-10 राणी हों। देख नान्हे, चमोला चमोला तो फेर सुणिये। तू न्यू कर, आज एक बढ़िया सा शेर सुण। अरे उस्ताद, आण दे टपकता, हाँ। सुण नान्हे, जिसे दिल दिया वो दिल्ली चली गई। वाह वाह, वाह वाह। जिसे प्यार किया वो रिफड़ती चली गई। क्या बात है गुरुजी। सोचा थोड़ा जहर पी लूं, उसने खिंडा के बिल्ली चली गई। वाह वाह, वाह वाह, गुरुजी, तू तो बात भी अपने जिसी सड़ी ओड़ करे है। अरै इतनी भुंडी बेइज्जती, मारूंगा कान पे, जाओगा दुकान पे, खाओगा रेवड़ी, तड़कै लिकड़ेंगी जेवड़ी। ओहो उस्ताद, तू तो मेरी बात की घणी काली मान गया। तन्ने बेरा नी मैं तेरे ते कितना प्यार करूं हूं। अच्छा रे नान्हे, यो प्यार नाम का टुच्चा शब्द सुणे घणा ही टाइम बीत गया। तू बता, आज मेरे ते कितना प्यार करे से? मेरे मन में ते एक ए दुआ लिकड़े है, तेरे जिसी औलाद भगवान किसे ने नहीं दे। अरे ओ बटोड़े, या इतनी दुआ से तो इस ते भुंडी के बकेगा? अच्छा उस्ताद, ले तेरे ते एंडी खबर सुनाऊं? आण दे, ते किसी की बात ले रहा सै? वो नहीं है वो रोहतास, उकी छोरी का ब्याह 1300 में हो गया। अरे न्यू क्यूकर? बहुत सस्ते में सधगी। अर कद होया ब्याह? अरे पाछले हफ्ते उसने 1300 का फोन लेके दिया था और आज वह ड्राइवर गेला भाजगी। अरे देसा के चंडाले, या को घणी कमल बात से? न्यू सोच, रोहतास का परिवार ते जीते जी मरग्या। अर इस फोन ने देई समान, जुकर लंका का भेदी विभीषण। ओहो उस्ताद, ये तो नास हो गया। मैं तो न्यू मान रहा था तेरे वरगे किसी रंडे का घर बस गया। अरे ओ नास के ढंडोरे, चल चाल के भाई नै कुछ तसल्ली दे आवैं। दुख में तै माणस नै कम तै कम साथ खड़ा रहणा चाहिए। उड़े भी चालेंगे, पर इब तैं न्यू तो बता आग्गे की के सोची से? अरे नान्हे, म्हारी ते किस्मत बेमाता ने कलम तोड़ के लिख राखी से। जे कोए फारम फूरम भर ले, ते नौकरी नाकरी ते इतने बट्टे ले है। उस्ताद, तेरे ते तो को लुगाई भी उधारी ना दे, जिसका नाम लेके इलेक्शन लड़के कालजे ने थोड़ी सी सीलक ते पड़ ज्या। अरै नान्हे, मैं न्यू ए तो रोऊं सूं, कोए तो इसी होगी जो कागजां में लिखवा ले, रम्मा वाइफ ऑफ फलाणी। मने तो लगता नी उस्ताद, तू ही सरपंची ने भूल जा। न्यू क्यूकर भूल जां नान्हे? आज तो तू नान्हा नी, मेरी बहू नान्ही बण जा। अर इन मुच्छां ने दे मांझ। अरे न्यू कहा करें, किसने देख्या सुरग आपा मरे बिना। ना ना उस्ताद ना, शेर ने मांस छोड़ के झाड़ नी खाने चाहिए। अरे जब आड़े हाथ पात धरे, देखे सरपंची थ्या जागी। चाल किते ते कोए बन्नो ल्यावें, कोए ते थ्याओगी। काणी कोतरी, पाकी साकी किसे ते पाओगी। चल तो उस्ताद, माणस ने हार नी माननी चाहिए। अर न्यू कहा करें, हिम्मत का राम हिमायती हो से। एक्शन। देख कितना श्याणा बन रहा है। गाम में तेरे ते समझदार आदमी और भी भतेरे हैं। हां, घर में भी किसी विकास की किलकारी गूंजी आज तई? सरपंच बनेगा, ये गलत हो गया। एक्शन। क्यों? गांव में बोलन का हक तो सबने से। बोलन का हक तो सबने से। तू है बोलने वाला। एक्शन। आपने वो फिर आ जाता ना वो। एक्शन। बस बस, मैं समझ गया तू कित। बस बस, मैं समझ गया तू कित बोलता। कित बोलता, फिर आ गया। कित बोलता। खड़ा बोलना चाहे तू भी आ जा। बस बस। बोल रहा है, कित बोल रहा है। एक्शन। बस बस, मैं समझ गया तू कित बोल रहा है। एक्शन। कुछ नहीं धरा सरपंची में, सुक्की बोर अर सुक्की चौधर है इसमें तो। वाह भाई रोई, बिल्लू शराबी की बहू अर गैल उसका खसमड़ा। एक्शन। आए बेबे, मेरा तो काम में सांस है, किसी के आए जाए भी ना अर बोले चाले बैरी, मेरी तो सधे ना। एक्शन। एक्शन। अरे उस्ताद, आण दे टपकता है। सुण तो नान्हे, जिसे दिल दिया वो दिल्ली चली गई, और जिसे प्यार किया वो रिफलती चली गई। अरे सोचा जहर पी लूं, उसने साली बिल्ली की नहीं। जिसे दिल दिया वो दिल्ली चली गई। वाह वाह, वाह वाह। जिसे दिल दिया वो दिल्ली चली गई। वाह वाह, वाह वाह। जिसे प्यार किया वो रिफलती चली गई। वाह वाह गुरुजी, वाह वाह। सोचा थोड़ा जहर पी लूं, उसने साली बिल्ली खिंडा के चली गई। वाह वाह, वाह वाह गुरुजी, तू तो बात भी इसी करे।